मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयते गिरिम्। यत्कृपा तमहं वन्दे परमानन्दमाधवम्। নমস্কার, মি সানু সিনহা। পইলাই মি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী পোয়েট্রি রিসাইটেশন ইউটিউব চ্যানেল এগর পরিচালক সুরজিৎ সিংহ দাদাগিরকরে হৃদিয়ৌপা থাকাত জানাউরি। তা সাহিত্য চর্চার কা বুলিয়া এসাদে ডিজিটাল প্ল্যাটফর্ম আগো হঙকরেসে, যেপেত বিশিষ্ট কবি তানুর স্বরচিত কবিতা বা বিশিষ্ট লেখকর লেংকরা কবিতা আবৃত্তি করানির সুযোগ পেইতারা। বারো থাকাত জানাউরি মোর অগ্রজতুল্য বেয়ক বিমল সিংহ দাদাগিরকরে। তা চ্যানেলগর তরফেত্ত মোরে কবিতাহান আবৃত্তি করানিকা মাতলো হানতে মি মোর স্বরচিত কবিতাহান আবৃত্তি করতৌ। যেহেতু চ্যানেল এগত এহান মোর পইলাকার আবৃত্তিহান হানতে মি মোর স্বরচিত বর্তি কবিতালো বর্তিগ লাগেয়া মোর আবৃত্তিহান আরম্ভ করুরি। ভুল ত্রুটি হইলে শ্রোতাবর্গ নিজ গুণে ক্ষমা করে দিবা। হে বর্তি, তি নিজরে নিজে পুরিয়া, থাসর জীবন ঙাল করিয়া, পদপাম তোর হাবির আগে, তুলে ধর আমারে তি আগে, তোর নিঃস্বার্থ পুরানি এহান, দেইহা বারিক আমি কাকেই আহান। হে বর্তি, কুরাংত পেইলে তি এ পদপাম, জীবন ঙাল করানির এ কাফাম, তোর ঙালে ঙালক আমার মন, নুংশিপা গতে গঙালাক হৃদির তর্পণ। হৃদি বনর অমাটিক আধার, দূরেই করিয়া মনেত্ত আগেই কাবার। হে বর্তি, তরে মুঙে থয়া করিয়ার আরতি, দূরেই করর জীবনের আধার তি, তরে লহে নুকুলিয়ার পালয়া আমি। ঙাল করিয়ার কর্ম এতা হাবি, তোর সাদানে কাত করিয়া মতি, হাবিয়ে তিলয়া বারিক আমার গতি। নমস্কার।